ตื่นขึ้นมาเป็นเวลา 10 โมง ก็เลยโทรชวนสาวๆ ว่า ไปบ่ มื้อนี้เฮาไปย่างห้างกันบ่ ว่าซั่น สาวๆ ก็ว่า ไปๆ พอดีอยากไปเบิ่งทองให้สามีเลย เพิ่นว่า พอแต่มาฮอดสาวดาก็มาแวะหาน้าสาว ก็เลยได้ถามน้าสาวไปว่า มีหยังกินแน่ น้าสาวว่า บ่มีหยังเลย มีแต่หมากสีดาหน่วยหนึ่ง สาวดาก็เลยหยิบมาเลย พี่น้องเอ้ย บอกได้เลยว่า มีหยังขวางหน้าตอนนี้ก็กิน รู้สึกว่าหิวๆ นะ ตื่นมาก็กินข้าวกับสามีแล้ว แต่ว่านอนต่อ ก็ตื่นมาก็หิวอีกหั้นนะ อาบน้ำอาบในแล้วก็สิย่างไปหา สาวๆ อยู่ห้อง ระหว่างที่ย่างนี่ก็ทั้งแดดทั้งลม พี่น้องเอ้ย ชวนไป เวลาเลิกก็มีไป เพิ่นว่าถ่าก่อน ถ่าตอนเที่ยงครึ่ง เพิ่นว่า เพราะว่าถ่าสามีเลิกงาน พอแต่มาฮอด พี่น้องเอ้ย จักเพิ่นนั่งเฮ็ดหยังเลย เพิ่นว่า วันมื้อนี้สิไปห้างหรือสิไปไสเลย สาวดาก็เลยถามว่า นี่ชุดไปเดินห้างหรือว่าชุดไปเฮ็ดนา ก็เลยได้บอกไปว่า โอ้ย ชุดมูลค่านี่บ่ได้หาได้ง่ายๆ เลย เสื้อนี่ก็โต 10 บาท กางเกงก็โต 10 บาท เพิ่นว่า วีเซ็ก วีเซ็ก มูลค่าเดินห้างมื้อนี้ 20 บาทพุ้นได้พี่น้อง เพิ่นบอกว่า ชุดบ่ต้องโฟกัส โฟกัสเงินในกระเป๋า เพิ่นว่ามีเป็นแสนพุ้น ได้ ป๊าด พี่น้อง บอกได้เลยว่าสาวดามื้อนี้ก็ย่างแล่นแต้นแล่นแต้นไปอีกแล้ว ระหว่างนี้ก็พากันเดินออกไปอันลัดรถอยู่หน้าปากซอยเด้อพี่น้อง เพราะว่าสินั่งรถเมล์ไปหั้นนะ พากันย่างออกไปสามสี่คน โอ้ย บ่แม่น สามคน สี่มาแต่ไสเลยอีก ระหว่างย่างออกมานี่ก็ถามเดี่ยวได้ ถ้าเฮาย่างออกไปนี่สิพ้อรถอยู่บ่ รถสิมาจักโมงเด้ สิถ่ารถเถิงบ่หั้นนะ พี่น้องก็พากันโซเลเดี่ยว แต่ยังโชคดีเนาะ ย่างออกไปบ่ พ้อเอื้อยลำไยกับสามีเพิ่น เพิ่นไปอัน ห้างพอดี เพิ่นว่าสิไปนำกันบ่ ว่าสิไปโลตัส เพิ่นถามว่าสิไปไสหั้นนะ สาวดาก็เลยบอกสิไปโลตัส เพิ่นว่ามาๆ ไปนำกัน ก็เลยโชคดี บ่ได้ถ่ารถเมล์โดนเนาะ ก็ขอบคุณพี่ลำไยกับสามีมากๆ เลยค่ะ วันนี้เฮาก็จะเดินมาฮอดห้างแล้ว เพิ่นก็จอดให้ลงอยู่นี่ เพิ่นว่าย่างเข้าไปฮูนี่เด้อ ว่าซั่น สาวดากับสาวสาแล้วก็สามีก็เลยพากันย่างแล่นแต้นแล่นแต้นเข้ามา พอแต่เปิดประตูเข้ามาฮอดเท่านั้นละพี่น้องเอ้ย เย็นสบาย บอกได้เลยว่าตอนย่างมานำทางเด้อ โอ้ย ฮ้อนๆ พอมาอันเข้าห้างมาก็เย็นๆ นะได้พี่น้อง วันหยุดก็มาเดินแบบนี้ก็คือว่าผ่อนคลายดีหั้นนะ บ่ต้องถามหาเด้อสามีสาวดานะพี่น้องเอ้ย ประจำอยู่สนามตะกร้อพุ้นละ เพิ่นบ่ค่อยมักมาห้างมาโฮงดอกพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาตอนนี้ พอแต่มาฮอดแล้วก็พากันมานี่เลย ห้างทองเลยได้พี่น้อง เพราะว่าสาวสาเพิ่นสิมาเบิ่งทองให้สามีเพิ่นนั่นเอง พี่น้องมื้อนี้ก็มา ป๊าด เห็นราคาทองก็ตกอกตกใจเลย พอแต่มาฮอดเพิ่นก็เห็นเส้นที่ถืกใจ เพิ่นก็บ่ถืกใจปานใด๋เลย 100 เปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่า โอ้ย เส้นนี้บ่ถืกใจปานใด๋เลย แต่ว่าก็งามอยู่หั้นนะ เป็นลายที่เพิ่นมัก แต่ว่าเส้นมันน้อยโพด เพิ่นว่าได้ ส่วนสาวดามื้อนี้ก็บ่ได้มาซื้อมาซื้อดอกพี่น้องเอ้ย ก็สิมาเปลี่ยนตะขอ ตะขอหักหั้นนะพี่น้อง ขออันนี้แหละบิดเข้าบิดออก กะละกะโหลกก็เลยหักสิ ก็เลยมาเปลี่ยน โอ้ย มื้อนี้ก็เสีย ไปพี่น้องเอ้ย ค่าเปลี่ยนตะขอซื่อๆ ก็เสียไป 1,200 โอ้ย ซื้อข้าวกินได้กระสอบหนึ่งพุ้นได้ จักเฮ็ดแนวใด๋เนาะพี่น้อง คันฮอดยามมันหักแล้วหั้นนะ เพราะว่าสาวดามักถอดเข้าถอดออก แล้วพนักงานเพิ่นก็บอกว่าบ่ให้ง้างขึ้น เพราะว่าสาวดาน่ะมักง้างขึ้น เพิ่นว่าให้ง้างไปทางข้าง โอ้ บัดนี้ก็สิจื่อไว้เด้อ เพราะฉะนั้นสิเสียเงินอีกรอบหนึ่ง ของเพิ่นเลยครบทุกอย่างแล้ว ก็พากันย่างข้ามสะพานมา แล้วก็สิมาพากันกินก๋วยเตี๋ยว รู้สึกว่าหิวกับสาวสานะ สาวดาก็ ซื้ออันมันไปโลหนึ่งพุ้นได้พี่น้อง ป๊าด ซื้อมันอยู่ห้างนะ บ่แม่นมันจี่นะพี่น้อง ซื้อไปโลหนึ่ง 64 บาท ว้าย มันพอแต่รองท้องเท่านั้นละ เพราะว่าเนื่องจากว่ากระเพาะเฮามันใหญ่หั้นนะ พอแต่กินมันแล้วก็ยังบ่อิ่ม ก็เลยว่าพากันมากินก๋วยเตี๋ยว ส่วนสามีสาวสาเพิ่นก็บ่กินนำ และพี่น้องเพิ่นว่า กินโลด สูเจ้าสองคน ข้อยสินั่งถ่าเบิ่ง บัดนี้ก็ตักเข้าตักเข้าแล้วพี่น้อง พอแต่ของมาแล้วก็นี่ สูตรปรุงสาวดาก็คือเก่านี่ คือเดิม ผู้ใด๋มักปรุงก๋วยเตี๋ยวคือกันกับสาวดาเนี่ยพี่น้อง เด็ดผักใส่จนว่าเต็มถ้วยพุ้นได้พี่น้อง เพราะว่าเวลาสาวดากินผักกับนี่ บ่ค่อยกินหยังกินกับเลยพี่น้อง จั่งสิเด็ดใส่ถ้วยแบบนี้ รู้สึกว่าเอาไปลงกับเส้นนะ เพราะมันเข้ากัน เข้ากันหั้นนะ มีผู้ใด๋มักกินคือกันกับสาวดาแน่ เบิ่งจากการกินแล้วคือสิหิวแฮงพี่น้อง บอกได้เลยว่าโซ่ถ้วยจุ่มกุ้มนี่สาวดากิน จนหมดเลยพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาที่สองผัวเมียนี่ก็สิมาป้อนกันได้พี่น้อง เพิ่นว่า อะๆๆ ว่าซั่น